Vbe do miẹn wẹ wẹ ne a ja oji o, okiekie gha rre o, ọ khian ovbukhọ o, vbe a khian ghi ruẹ o, ebiebi keso, wa la o, wa do gu mwẹ guan jọ na o, eh. A gha vbe do miẹn wẹ wẹ ne a ja oji o, okiekie gha rre o, ọ khian ovbukhọ o, vbe a khian ghi ruẹ o, ebiebi keso. Wa la o, wa la o, wa do gu mwẹ guan jọ na o. Wa ne ja u miẹn, emwi ẹrrẹ o, wa gha miẹn ọkhọkhọ, wa i gha tie ẹre ma ti da o, ọkhọkhọ iye vbe ẹro, wa vbe tie ẹre chuku di o. Wa la o, wa do gu mwẹ guan jọ na o. E sista nọ kisi rre, vbe ọ de o, te uwẹ ba ruẹ, ra te uwẹ rhie fua o. Khian ne ọ ta lọ khian o, lele abiba ya khian. Wa la o, wa do gu mwẹ guan jọ na o. Akpasubi rhie ọga yọn, ọ die ekhua ẹfẹn o, ọ lunu rhie emọ. Akpasubi, Akpasubi. Erha mẹ zẹ ne Drabis. Soyọ. Ẹ ya, ẹ ya, ẹ ya. Gbẹ wo gui mẹ. Ẹ ya, ẹ ya, wa u. Obo we gbẹ ne ti nẹ. Ija. Soyọ. Ko be ni mẹ ya wẹ vbe legbe rri mẹ. Gbẹ mẹ rhie ogbẹ kan wa na dẹ. Tama ẹmwẹ. Ẹ o, ẹdẹdẹ ẹmwẹ. Ẹdẹdẹ ẹmwẹ. Ẹ vbe nu ẹ ghi. Sokpan kpa nọ, emwi ne ọ wa ya mwẹ do miẹn owẹ. Ọ wẹ, ma mẹ otọ wẹ ni nọ rre Igbẹzẹ. Wa rre Igbẹzẹ ni, lahọ. I hoo ne u mu mẹ ni mu ugbo yọ. Lahọ. Ko yọ. Erika e, I na wẹ, mi ò fi otọ vbe avan vberriọ. Ebo ya kpe ta wẹ, a toad does not run in the daytime for nothing. Either it is after something or something is after it. Erika. Afianma ẹrọ, otọ nọ rre Igbẹzẹ ni, ọ rre evba. Wẹ ghe, ọni ẹ i ya ku vbe fi obọ yi mi kherhe kherhe. Wẹ sẹ. Ẹhẹn. Umwẹ vbe na wẹ nia, ini gho khian ivbi rre yi. Ọ ghi igho nọ rrọọ ẹkan. Akpasubi. Wẹ wa si iwinna igho nọ rrọọ, a si igho nọ rrọọ a re. Nọ sunu ẹwe, wẹ a ru? Gia vbe gbe vbe ọ ghi ye Festus. Nu gia da yọn. Gia da yọn ma gbe, gia gu ina yọn. Gia ya wan yọn. Ẹ ya kha otọ. Iye a wan yọn ne uwa ra gie mwẹ khian wẹ I khian ọda yọn vun ehia. Ao, I wa mu otọ nuẹn ne u ya mu ugbo, rhunmwuda ayọn fa naira ne u a dẹ mwẹ. Ẹ vbe ni ta ẹsẹ na. Dene ẹ vbe ne u ta ẹsẹ na yi. Ne uwa ya gie mwẹ khian, ne uwa ya na mwẹ khian. Emwa na na rri evbare. Emwa, ẹ i na rri evbare. I gha mu ugbo ne emwa nẹ, iran i rhie igho mẹ. Ẹ i ya ẹko la, ẹ i ya ẹko gba. Ha? Wa wẹ emwi na. Ọse ma khin. Ẹhẹn, ọse ma khin, nọ na, ni ma na ọse ni. Ya, mu nuẹn ne u ya mu ugbo. Ẹ gba wẹ ta. Only on one condition. U rhie oruẹ mẹ gha mẹ zẹ, ne I rhie ye owa zẹ vba mẹ. Ne iran ka lọ re. Owẹ, wa ta na. I wẹ ne u rhie oruẹ mẹ gha mẹ zẹ, ne I rhie ye owa zẹ vba mẹ, ne iran ya yin, ne iran ka lọ re. Akpasubi, ẹ rere wẹ kue gba. Tukiza. U mẹ mẹ a? A ro yan wẹ rriọ. Ọ ma muẹn, u na rhan uwẹ wa, u ya kpama isi ka khuẹmwẹ egbe, uwẹ wẹ dede nọ wẹ otọ. Ne I rhie ovbi mwẹ gha mẹ zẹ, ne I rhie nuẹn zẹ vba mwẹ. Ọ ma i sọn nọ. Oya, Okima. Ẹ wẹ ọvbe mọ na. Ẹ rere wẹ ma gba yeye. Ọ ma i sọn nọ. Wẹ nọ da yan diku. Wẹ nene na ma gba wu na. Uwẹ ne I rhie ovbi mwẹ nuẹn. Wa zagha vbe wẹ. U mẹ mwẹ. Ẹ rere wẹ ma gba ọda ayọn. Iyọ ji ẹ, a si kpa ka. Zagha vbe owẹ, wa mwẹ mu a. Ẹ vbe wẹ, ẹ vbe wẹ, mẹ ne ọ fi owẹ ko da wa, wa to wa. Erriọ ẹmwẹ mwẹ ya suẹn, erriọ ẹmwẹ mwẹ, erriọ wa ya suẹn zẹ, erha mẹ zẹ ne Drabis. Ọ ma i mu wẹ ru nian, ne u de vbe agbọn. Ọ ma i sọnnọ wẹ, ne I mu otọ nuẹn vberriọ, ne u ya mu ugbo, ne u rhie ẹmwẹ hia rrie, ne emwi nọ, ne u ya da ayọn mẹ. Ne uwa ya gie mẹ, ne uwa ya tie mwẹ ọda ayọn. Rhie obuẹ mẹ nian, uwẹ, erriọ na wọ na, ọda ayọn. Urhi owẹ ra ka o, urhi ọ ghi yuẹ lelẹ, ubu mwẹ a gie wa do bu ọda ayọn, a de ne ọ do mu otọ nuẹn ne u ya mu ugbo, ne u de vbe agbua. Santana Market. Ọ si ya. Mọ ẹ vbe ru sẹ, na bu ẹre rrie owa. Ẹ bu ẹre ye yi. Dẹdẹ ẹhun. Epa, dọmọ. Dọmọ sọ. Mọ u yi. Iya. A deghẹ uwa vbe tuẹ mwẹ ma khuẹn ne uwa, esa lẹ bẹmwẹ nọ a. A vbe rhie ebe gie ọmwa vbe ẹguae, vbe u du tuẹ mwẹ ma khuẹn niẹn. Epa, u dan la de nẹ. Epa, u dan la de nẹ. What's wrong, guy? Iran offend the man. Abi tọ wan gbe ko ere. Ma, yọ ba. Iran wa tuẹ. Ọni. Oye. Oni ma tọ yo. Inu ri mẹ tama mwẹ wẹẹ, I don't suspect me ma do ọkhiẹn. Vbe ẹmwẹ ọkhọ nọ, vbene ma na zua sẹ, vbene ọ do zua sẹ, ọ vbe tae. Ọ wẹ iran do ọkhiẹn, mẹ ọ ya wegbe. Wẹ ma bẹghe ne ọ ta, wẹ rriọ, ẹ rriọ, ẹ rriọ, ọ yọ ọmwa ne a khian te mu mwẹ kue. For sure. Ẹ na. But you want offend them. Ne iran offend them, ọ do, ọ tọ ma gbe wẹ ẹmwẹ orhiọn, ọ do zua. Wọn gbe bi ọba wa tuẹ, wẹ de ma get right. Ọta na, ọta bana. Ọ ye tian gbe ko iri, wẹ ẹmwẹ orhiọn. Ẹmwẹ orhiọn, ọ yan yi gbe. Agbẹ wo gu ẹgbẹ do agu. Mo ghi vbe gbe mwẹ sha, ne I na ghi ya tuẹ. Mẹzẹ. Oye. Iban wẹ de. Oye, ma se kini pa wa ni. Ni kini ma na le na sisa. Ize. Iye ohun iye. Wọlẹ. Mẹzẹ. Oye. Ungie zie zie vbe itaku na, a rrie ghu. Ni iwa mọ ni. Bia gie mẹ gama hu. Gha wa, gha wa, uwẹ ni tila uwi. Gha wa uwẹ, gha wa uwẹ. Wa a. Ita. Hello. Ọchọ na mu na. Yes, sir. Ọ mu na sha mi, because ọ, ẹ to so fọ ke mu. Ọ wa, ọ wa wọ. Then, let me have that. Go away. We will be there. Wẹ a gba ẹgbẹ ma mu ẹre ba so wẹ ba. Ẹ so. Ọmọ mi ti wẹ mi ọmọ. Wẹ ni wẹ lu dagba. Ya mi amia. Wa ẹ. Wẹ de mi ami mi. Ẹ mu na no de. Fun wa gbera. Zobo. Koyo. Koyo. Ima wẹ de kana ya wa. Sa wẹ se. Ko. Ya kan wẹ na fian ẹ. Emwi ne ọ mu mwẹ die owa wẹ, mama, ọ wegbe gbe, ọ wegbe gbe. Iya, Akpasubi nọ. Ọ ma miẹn emwi ru, ọ wẹ ne imẹ rhie ovbi imẹ ne irẹn zẹ emwa mwẹ. Ise mwẹ, afa ne ọ fa ẹre wẹ, ẹdẹrọ, ẹrere mwẹ ke rre owa. Ẹo, ya rẹn ya ru ẹre vbe ẹdẹrọ. Ọni Akpasubi. Akpasubi ọna ne u ta ni, Iya. Uwẹ ta na mẹ ma bẹ emwi rhọkpa ne ọ rhie avbe ni. U sẹtin gu ẹe gue. Ne ọ mwẹ vbe odẹ ẹvbo. Odẹ ẹvbo. Okpia vbene uwẹ ye ẹre nọ. Vbọ ni vbe Akpasubi? Ne ọ ma miẹn agbọn rre ne ọ gha dayan odinku. Ọ ke wẹ ẹdẹ ne ọ sunu ni, ẹrere mwẹ gha rre owa. Dẹ ọre, ya rẹn emwi ne a ru ẹre. Dayan. Ni dayan. Dayan gu, wa ru ẹmwẹ nian. Ara wẹ na gele ta, wọ ru ẹmwẹ. Via ya ru ẹmwẹ. Debi ne u ma ya ru ẹmwẹ. Ghe ibuẹ a rrie owa, wẹ ne ọ mu otọ mẹ ni mu ugbo yọ. Ọni ẹmwẹ ne imẹ vbe si rre, ne ọ na wẹ a rrie owa mẹ ra. Wẹ ma vbe ru ẹwẹ ẹvbo na, ẹ i ma ya je keghe ne I ya dee. Wẹ ọ kha, ọ bu ugbẹn a dee wẹ iran rrie owa. Wọ bu ẹe. Uwẹ ghi deba ẹre na, mẹ ma, mẹ ma. Ẹmwata ne ọ rre mwẹ ta, ẹ te I deba ẹre. Ọsẹ, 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 ẹ yo mu mwẹ o. Ẹ yo mu mwẹ, ọ i na mẹ ghe te uwẹ deba, deba ẹre. Ọsẹ, ma deba ẹre, deba ẹre. Ah. Ya yo nu gha tie vbọ vbe. Ah. Uwẹ, ya miẹn ne ya wọn. Ẹo, ọmọ mose, Ogielose, ọ gha hin. Ẹdẹkin ne ọ wa dee, iran wẹ ya dẹ ukpọn ne ọ wa mose. Fine fine dress, iran mu egbe khẹ ọdafẹn mwẹ ne ọ ke ẹvbo dee. Iran wa mu egbe, iran wa rre ye egbe mwẹ. Ehin. Ẹtin Osakẹkẹ vbe igho, iran wẹ iran mu ọkhọkhọ mẹ. Iran wa mu ọkhọkhọ mẹ, iran le beans, iran le bread khẹ ọdafẹn mwẹ. Erriọ a wa ruẹ. Ẹo, mose gbe. Fine girl. Ọkhọkhọ ni, e chicken. Imẹ wẹ ya le beans. Beans ne egbe ọkhọ. Ọ wa kakabọki. Imẹ wan. Wẹ wẹ na da ogie o, ogie ke gha re o, ọ khin ovbukhọ o, ọ khian ghi ruẹ o, ebiebi keso, wa la o, wa do gu mwẹ guan jọ na o. A gha vbe do miẹn, wẹ wẹ na da ogie o, ogie ke gha re o, ọ khin ovbukhọ o, ọ khian ghi ruẹ o, ebiebi keso, wa la o. Ẹhẹ. Dọ gbalọ. Dọ gbalọ yi. Epa, dọmọ, sir. Dọmọ. Iwe wa gbalọ vbe owa mwẹ. Amẹzẹ, Igbo na Amẹzẹ. Ugbẹn Amẹzẹ. Ẹhẹn. Ọni rhie ma wẹ, u si biẹ ke igba ne ima Amẹzẹ ria. Okay. All right. A kẹkẹ, degbe wa. Degbe wa. Degbe wa. Wa jọ ẹ. Amẹzẹ. Amẹzẹ, ru owa vba. Ẹ ya te mu ẹ. Jẹ wẹ lẹ, Uzua. Amẹzẹ. Baba. Ije. Baba. Sorry. Wọn wo Oye. Ko gbe ara. Baba, ọse mwẹ na khin na, wa gu mwẹ diguẹ. Ga mwẹ. Uzua. Ghe vbene I ghe wẹ na, ẹgẹgẹ da wa. Avbe ekpa kpuni ya rre vba. Ma ya rhie vba nọ, fi ya na, fi ya vba kpa kpuna. Nọ kpẹ. Oh, baba, ah, ọse mwẹ na khin, wa gu mwẹ diguẹ na. Uwẹ mẹ, awẹ ni kọ bi ya. Uzua. Baba, si a ebo. Uwẹ mẹ, uwẹ ni ko ni zẹlẹ nọ mọ na. Baba, si a. Uwẹ mẹ. La wa la fi kpakpu ni ya na, baba, jẹ mẹ. Ẹsẹ mẹ, ẹsẹ mẹ, baba, baba, ẹsẹ mẹ. Ah, wa gu mwẹ diguẹ nia. La wa fi kpakpu ni na na. Ọ tọ de mu na baba. Ọ mẹ ọkpa kpe. Ọ mẹ fi ọkpa gu mwẹ. Ah. Amẹzẹ je wẹ, wẹ la wa ya fi kpakpu la, la jẹ mẹ nu kẹkpẹ. Uyi, Uyi, gbẹgbe, gbẹgbe. Wa kele gbẹgbe. Tu la ka mo gbẹ. Igba pẹtẹ ni a fi ọre tọ. Ya fi ọre. Ẹ fi emwi si ẹ. Gbagbẹ yu ẹ. Ah. Zagha. Ọjọ de wina. Ah, mẹ ni nọ nọ. Ah. Uzuwa. Uzuwa. Uwẹ ni ko ni sẹlẹ lọ ẹ. Fi kpakpu ni ara dẹnu kẹkpẹ. Ẹ tu akpọkpa. Ofiẹ ni otọ, ofiẹ otọ, ofiẹ otọ. Ye nọ fi ya dẹnu kpọkpa na. Wa zagha vbe wẹ. A lẹ ruẹ gie yi. Ọmọ na wẹ nọ. Wẹ nọ na mẹ nọ. Dẹgbe ba a jo wa mẹ. Wa do miẹn okhuo. Awa Amẹzẹ, vbene ọ gu yin vberriọ, okpia ọba vbene u yi ye, ọ wẹ ne ọ ya kpọkpan. Ha, na vbe lele egbe o. Sẹ egbe wọ mwẹ o. Uyinmwẹ ne erha mwẹ yin na, i ma zẹdẹ. I mẹ vbe a khian owu mwẹ na. Ọ ghẹ tua gbe o. I gbe wu mẹ. Okpia na wọ khian ru mwẹ. Ne ọ wa rre ẹvbo ebo kẹdẹ a jọ. I mẹ ẹdẹ ne ọ dee. Amẹzẹ, wa i zẹ khẹ, u fu ẹdẹ rre evba. A vbe tie ọvbokhan na. Ao, ọ ghi. Erha mwẹ wa frustrate mwẹ. I mẹ vbene I khian mwẹ agbọn mwẹ. Erha mwẹ danmwẹ o, nẹ danmwẹ. Yeah, let's go. Ọ na fi bi mama. Ọ na fi bi mama, ọ na gbe mwẹ bi rẹ ni. Ai. Ọ mu yan wa. Hai. Okay, ẹ o, ẹ rọ pẹ ma wa lele wa ku na. Kọ na kọ bi na yi. Eke gha ọ be ye vbe ya gbuọ bi. Ẹ na mu rhie. Wa disturb ọmwa na. Me no understand that voice now. Iwinna ma rrọọ, iran rhẹrẹ mwẹ rre. Mẹ fiẹtẹ. Ọmọ bẹ owu, my brother, my brother. Your mom may never have you see. Ọ la ẹe, ọ vbe affect many people. Ọ vbe wa la. Ẹn, a gba a ye ku miẹn, e period vbe ọmọ. Ọmọ. Kai, ọ je ne wẹ, ẹko ni ma ọ ni ọmọ. Ma je ni na ko. Wọ sẹ na ya ibe? You go see it. Tama wẹ na wẹ, I tell you, you know, tama wẹ na lu ẹ. Ọ nọ si ba lọ, ọ ta. Ọ rẹ ne win na wẹ na. Ọba bọ te wa ma, because mẹ na do ghe wẹ ọba, ọ vbe nọ ya nọ de ẹdi. Ẹ o, mẹ na tia wọ ọhọ nọ, ọhọ na easy ni ma ni keke. Shit. Ẹ vbe to so wọ ke mu na wẹ. Ke ẹ nọ sunu, ẹ nọ sunu. I lose you. Ma understand. Since ma vbe wọ usi palọ, ọ ghe ọhọ nẹ. Then ọba kpo, a hin ru na nia. I lose hope vbe agbọn na. Anything really, a u na de, ogbe a de, ọre gba gbo. We try another difficult season. Another difficult season. Dami, on any difficult season, this is agbọn. I will be, we will be. Wa fall, who try, who climb. Wa fall, who try, who climb. E dey life again. Ogbe a, I dey na be ogbe a, be easy. If difficulties come from this side, well, they dey. Aghabe do miẹn wẹwẹ na da oke o, okiekie gha rre o, ọkhin ovbukhọ o, ọkhian ghi ruẹ o, ebiebi Kristo, wa la o, wa do gu mwẹ guan jọ na o. Amẹzẹ, Israel, ọkpẹ nọ ikpasi. Ẹ, wa wo ya kpolo owa rẹ yan gbe wọn. Baba, i kpolo nẹ sin. Wẹ kpolo ọnọ owa nẹ sin. Ekpolo na vbe gu wẹ ma vbe bed. Ọ na wa gbe wẹ vberriọ. Kẹ vote owo wa vẹ. Do ya kpolo ẹse, wa kpolo, wẹ kpolo ẹse a. Do sẹ jẹ kpolo ẹse. Ọma, ne do kpolo. Ẹgbẹ nia. Ọlẹe. Oh. Gha rrie, gha rrie eze kọn wa, ẹ, ta, a miẹn vbe odọ. Eze kọn wa. Ẹlẹ, ẹlẹ, ẹlẹ. Ya kọn ẹn. Ya kọn ẹn. Mi sẹ ẹre. Mi sẹ ẹre. Ya wa ru ẹre dele vbe odọ. Oh, hello. I'm just looking for you. Why you make me enter your house? How you dey? I just come to tell you I love you. That's why I'm calling you to come here. Do you accept me now to love you? Who go help us? I'm talking about love for you. Baby, I love you. That's all. I never see you too much, but I see you from many places. How do you feel about my love? Don't worry, go on. Oh, no, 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 no. Iji. My name is Kpoko. For inside this area, oh, this one, I'm the people that call Kpoko. Wọ Kpoko kọ? Yeah, Kpoko, yes. Ẹvbo na rhie amẹ o. No, don't spoil, don't spoil. Uno wa ghe ya fo vbe ẹvbo na. Na wẹ mẹ ne ogie olose. Mẹ ne mose mose. I like you, I don't say, man, I go very now. Isa ọvẹn rua. Ah, if I may for that. Nẹ. Yes, now. Uno wa bu mẹ ne ogie olose a ti okwa. Uno wa ẹvbo mẹ. Na me go marry. Awa ma gan wẹ. Iko yo. Ẹrẹ ma gba. Ọmọ mi ẹrẹ ọ agbọn ọrọ wẹ. Kí ni wọ́n ṣe sẹ́? Like me. Oya, mama. Because I wan just manage you, you see the carry people dey control me. Na marriage I wan manage you na. Come from my house. A bad luck na. Swear. Bad luck, ije kene rhie. Ije kene rhie. Agha vbe do miẹn, wẹwẹ na ja oji o, okiekie gha rre o, ọ khian ovbukhọ o, ọ khian ghi ruẹ o, ebiebi Jesu. Ede uwa ghi lẹ ẹguẹ nọ? Ehin, wẹ Idegima na, na si mose miẹn ẹre ne ọ rrọọ rae. Wa ma, a ma wẹ te, ọvbokhan ma vbe dẹrriẹ, ọ diọn mẹ wẹ khian lọp, wẹ khian fọki mẹ o. I wa ya ke se ne uwẹ na. Ọmọ, ọmọ, a rhie aro zẹ kpe nọ. Ndu ye vbe uwa. Mẹ like shey ni baby o. Esọsi, esọsi. See me see you, you are many pa. Ude tu kẹdo re na. Ima wa le ni are wa ba hẹn. A tu are wa. Ni a nya bi ade ni ma. Abi wa ni wa la ri. Eto si me o kan si me. Wa hẹn na. Wa de wa hẹn. La ri. Ah ah, wa tu ko yo. Amẹzẹ sọfọ. Ọ vbe je igho ne ọ vbe okhan. Amẹzẹ! Hey, igho ne ọ vbe okhan, wo ivbe lae. Ya Amẹzẹ, koyo. Amẹzẹ. Ko. Ẹhẹn, I ma miẹn Amẹzẹ, irẹn I te tie na, ne ima do gha rrie ugbo. I gie Amẹzẹ ọnrẹn. I ma vbe yayi uwa ẹtin mudia khọe. Emwi ne ọ sunu ẹre wẹ, wẹ gha rrie ugbo, ọ gha ke uhunmwu ne I gie ẹre rre nẹ, I gha khama nẹ ọ do vba wẹ vbe ugbo. Ẹmwata, ọ ma do kha vberriọ. Koyo. Na, ọ khama ẹwẹ ne ọ rherhe rre. Ma wọn vbe ne ẹmwẹ ẹn ye, ẹhẹn, local lobby ẹre nọ. Ma miẹn na rherhe zẹ gie iwẹ. Iye ye uwẹ a ye je gba ba uta nẹ. Ya yo. Amẹzẹ gha rherhe nẹ ba. Ya yo baba. Ma wa ko. Koyo. Ọzọ kpẹkẹrẹ. Ọma, ẹ wẹ o. Bọgẹdẹ rẹ wa gha dee. Ẹhẹn. Kọ. Lagbere, a gẹ di ami na wo. Ẹhẹn. Wa ne ja u miẹn, emwi rẹ o, wa gha miẹn ọkhọkhọ, wa ghi gha tie ẹ Matilda o, ọkhọkhọ ye vbe ẹro, wa vbe tie ẹ Chukwudi o. Wa la o, wa do gu mwẹ guan yọ na o. Oji, oji rẹ, oji rẹ, ọ ta kpẹrẹkpa uwa, uwa yọghọ ẹ. Iye mwẹ, mo kọ te ghi, o je khin ẹmwẹ abẹghe. Oji rẹ, ẹ vbe oji ọkọ, iye mwẹ, oji rẹ, oji rẹ, iye mwẹ oji. Uwa na ye ye, uwa na wo ye, ẹ vbe oji. Iye u, o te wọ ni ma bẹghe ya o. Avbe oji ọkpọ ye ne oji ọkpọ uwa, avbe oji ọkpọ uwa gha rrie ọkọ rhie ikpu. Ibi ekana, oji ọkpọ uwa, oji rẹ, avbe oji a ti ye, oji ọkọ rẹ avbe o. Ọ da wan ma bẹghe iran o. Ọma, a biẹ a werriegbe biẹ uwa rre, wa dee, obọ ọmwa wa. Akpọ Osanobua ma ka vbe zẹ vbe akhuẹ ya o. Iran ma je gbọjọ emwi, ọ gie ma gie ọghọ. Hi, hi, hi. Oji ọkpọ uwa o. Ẹni kere ọmọ wa ya khian rrie. Ẹni kere. Kai. Wa ma wẹ wa mẹ. Tata mi rẹ, o ti ẹvbo a tama mi rẹ. Mi rẹ na, dasidi nọ o. Dasidi nọ o. Ma wa wulo fua. Dasidi nọ, ẹdẹ wa, ọ wa kọ fua. Vbene ẹdẹ wa ye, wa ye, ọ ye wa no suki gbo yan fua. Au! Oye kọ ghe mọ iye yi. Papa, mẹ a rhie okhuo, mẹ a biẹ, mẹ a rọ. Osanobua wẹ ẹse. But the reason why we still, ọbakan na wa vbe mu ọgba, stinginess na wa lae egbe na. Inu ọbakan na vbe mu ne uwẹ yan ọrọ na o. Wẹ sẹ ayi, you sef, wẹ de kusin yan ne a ye na, ti na na vbe sọn aya operation na sin uwa na de, uwẹ ghi vba de, ẹghi vbe ẹro na de. Emwi mẹ nu wan, emwi mẹ nu wan. Ẹghi time ti a wẹ gbe yan gha di gbọn yan. Vbene a ghi uhọ na, vbene a ghi uhọ na. Ah, imẹ rẹn nian. Afianma rre evba. Mẹ wẹ te ọ khuẹ nọkpa ye uwa rre evba. De afian sọn nẹ ba ma ya. Ojigbe wu wa o, my brother, ojigbe fu wa o. Ma wẹ egbe a te emwa na vbe asọn. Owa ni ma na te miẹn ọrọ kẹkẹre. Ma wẹ egbe, ma. Wẹ i na jo. Wẹ u na jo. Ọkhọ na musu muẹn. That's, no, no, wa jina nian. A wẹ ne uwẹ egbe khian vbe asọn na ne uwa rre evba ni. U wa vbe khian. Ijo, ọkhọ ni rẹn de ma wẹ egbe rria. Ah, ri wẹ je a. Ojigbe fi wa, wẹ ti jo wa ni vbe na guan na. Ijo. Koko ni de. Koko de. Ije. Wẹwẹ na ja oji o, na ja oji o, okiekie gha rre o, ọ khian ovbukhọ o, wa khian ghi ruẹ o, ebiebi kesu, wa la o, wa la o, wa do gu mwẹ guan yọ na o. Ọga ne ovẹn na ye na rẹ o, ovẹn ne ọ wa ke ovbi ẹbalẹ egbe na. Ma, a wẹ ne I gha khian. Papa. Ee, Amẹzẹ, kọyọ. Papa. Kọ. Ẹ ya yi yẹ. Yes, sir. Kọ. Baba o, ọ kpẹ ne I ke khẹ wa tie mwẹ. Ne u khama mwẹ ẹdẹ ne okpia ne u wa rhie mwẹ na, ẹdẹ ne ọ sẹ ẹvbo ebo dee. Ẹ i ma fi ama yọ ye ugbẹnvbe. Ọmwa, ọ te sunu ẹdẹ ne ọ khin mwẹ ban, ọ gha rre, a ma fi ama yọ ye. Baba, emwi ya mwẹ ta wẹẹ, mẹ i ghi vbe ọmọmọ, I ghi vbe ọmọmọ, vbene ukpo ya gba rrie, e ya rhie ukpo ba ukpo. I ghi vbe ọmọmọ, baba. Ẹ, a gbọ dẹ evba na na ta ẹmwata. Ma miẹn emwi ikpunu ne ọ wa dee na. Ọ ke sẹ ẹdẹ, ọ gha rre. Ẹ, ọ gha rre. Ọ ke sẹ ẹdẹ. Ọ ke sẹ ẹdẹ, wọ rre. Ne ọ dee na o. Ne ọ dee na, wọ rre. Wẹ, ghe vbe ikpo, ẹ ma ni bu mu obọ ya ke ẹvbo ebo dee. Ọ rre. Ẹ, na wa ne ọ rri evba ẹmwẹ ne kọ. Ẹ ma fi ama yeye. Idobo rrọọ. Kọ. Ẹ, ọ rre. Ẹzẹ. Lẹgẹ mu ne evba rre o ni e. Gu amẹ dan mwẹ. Kọyọ. Oh. Iye te mudia. Iye te mudia khẹ 7 days, ne ọ wa gba 7 days. Ma mi ke na rhie iye ni gele la. Oh, mẹ miẹn emwi na, ọ i winna. Ẹ wẹ ta here. Ọ winna le. Ọ winna. Imẹ gha viẹ vbe nodẹ. Ẹ na wa miẹn na miẹn ọ winna ni mọ. Hey! Yẹẹ, ọ na gele wa te winna. Ẹ wa kpa mẹ vbe yan na. Gidi kan gọ wẹ, ẹ gha tama wẹ na. Aba wẹ je friend mẹ na. Eh? Draw way out. Ẹ na. Hello, style, hello, style, man. Gba o. Style ni wi a lo lo na. Okay, eh? We na lo, we mu ja we we like. Oh, this one na sleep and cash na. Amẹzẹ. Amẹzẹ. Osunu na, a ghi miẹn uwẹ vbe orhu, a ghi miẹn uwẹ vbe uyinmwẹ. Uyi, Uyi, ẹ nọ mẹ. Ẹ wẹ vberriọ, ẹ vbe miẹn uwẹ. Ẹdẹdẹgbe, ẹdẹdẹgbe, do ya mudia kọ ọmọ na. Ọ rre ban, ọ rre ban, ọ rre ban, ọ rre ban. Ẹ i zẹ, wo dẹ, wo dẹ, wo dẹ. A, ọ vbe khin fian yo dẹ. I miẹn ghe wẹ. I na miẹn emwi ne I ru owa nọ, De emwi ọkpa kpataki ne I ru owa nọ sẹ mẹ, nọ sẹ mẹ. De emwi kpataki ne I ru owa. Ọ ye mwẹ wẹ erha, ọdọ ne ọ wian rhie nọ, ọ ye mwẹ wẹ ọ rre nẹ. Ọ sẹ ọ na lẹ mẹ. Ọ mẹ rre, ọ mẹ rre, vbe ẹbu guan vberriọ, ọ mẹ rre, emwi ne I sunu, I tama wẹ ne I ru owa. Iyẹn ọ kevbe gie mwẹ una sẹ, te imẹ vbe gbe ne imẹ rrie owa ne iran bu ẹre. Rhie uwa ta. Ẹ i zẹ mudia, ma mudia, ma mudia. Udian rhie ọmwẹ fo. I zẹ kẹ, u. Ẹ i nọ. Ẹ i ti lẹ nọ, ẹ i lẹ nọ. Aya. Ẹ gha lẹ mẹ o. Sokpan gu mẹ a hin ra lẹ. Ra kẹ. Na gbe ni so ẹ. I wa vbe deba na, wa vbe miẹn ogie Olose vbe odẹ. Vbene u ki ya vbe rhie mwẹ, mẹ ọghe ya tẹmu, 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 tẹmu. Wa ru yọ vbe ni. Ẹmwẹ ọghe ogie Olose. Ipian ọse vberriọ wẹ, wẹ bọ ke mwẹ mẹ rre. Wẹ mẹ gha deport irẹn, irẹn bu deport ẹre. Nene emwi ne ọ ye iran deport ẹko do ni rre, ọ ye gbalọ ẹe. Atamu fẹfẹ, wẹ deghe. Ẹ, ọ gha tamu fẹfẹ. Ọmwa ne imẹ miẹn emwi yoko wa vbe ọ ye ẹbọ ghe de vbe igbe usọn na yọ. Uwẹ ti mẹ ba tae. Ẹne wẹ ta kherhe na. Ọ ha ma kọ mwẹ ẹguae na ya ya obi yọ vbe ọtẹn mwẹ. Ẹn. Wala o, wa do gu mẹ guan yọ na o, oye mẹ o. Wala o, wa do gu mẹ guan yọ na o. Izọ ẹmwẹ vbe iro wẹ, ẹmwẹ a mẹ ya wa rre na kpasu. Ẹ ma ta wẹ tama mẹ na. Ọ tata ma wẹ, izọ ẹmwẹ vbe iro. Ẹ, ide o. De emwi ne ọ zẹ kevbe wẹ, wẹ yayi ighẹ ovbi uwẹ gha kue yọ ọghe vbene wẹ ta na? Izobo, wẹ ku rẹn ye Amẹzẹ, ne ovbi mwẹ ni, emwi ne I rhie tama ẹre otọ wẹ, de emwi ne ọ siẹ, wa ghẹ na ghẹ Akpasubi, ne erha ke wu otọ, otọ ya fẹ ne erha gha mwẹ ọsia ne ovbi ẹre, wẹ a ke otọ ọghe ẹvbo na ka fo. Mẹ a ye ovbi mẹ ni ne erha Amẹzẹ. Eya, otọ ni ya, ọ vbe ja ghi mẹ zẹ vbe orhuan. Ena ya, na ya mwẹ wẹ. Ba wẹ dẹ, baba dẹghẹ. Uwẹ gha kha vberriọ, ẹ ma ta nu ẹmwẹ. Eya. Sokpan, I ya ghe ke ọkpa vbọ. O, wẹ yayi ighẹ ovbi uwẹ Amẹzẹ, ọ gha kue yọ a, ọni owo. Ọ na dobọ vbe kue yọ. De emwi ne ẹvbo khian ta? Ọni wẹ ro wa. Ọghe ne ẹvbo a ta, wa mu ọni fo. Ọni dẹdẹ rẹ ni kẹkan. Ọghe orinmwẹ ne ọ rrọọ, mẹ ọ biẹ ọe. Ẹ i mwẹ emwi ne ọ ta. I khian wẹ tan sẹ ne ọ yan ẹn. I wo khẹre. Iye mwẹ a la ẹre. Ọma. Iya, ẹ mẹ ọ biẹ ọe. Mata ta. Ẹ, vbene u vbe ta ni. Ọma, emwi ne a khama uwẹ, ọ wẹ ne u rrọọ ni. Ẹzẹ aro. O, ẹmwẹ wan nọ na. Ẹmwẹ wan nọ. Ọ gha wẹ ẹo, ya, kudẹkudẹ ne u tama emwi ne ọ zẹ, ne u na kha vberriọ. Ba wẹ guan. Ba wẹ guan, zẹ vbe ọse. Wẹ se, wẹ se. Ọse na bu wẹ rre ugbẹn, so ne u gha bu wọn dee. Uwẹ se, wẹ se. Erriọ nọ. Ọ vbe a rre egbe mẹ tie. Erriọ nọ, ọse mwẹ, wẹ se. Zobo kpia. Ya mẹ zẹ. Ya mẹ zẹ. Ya mẹ zẹ. Zẹ mẹ, mama. Eh, lare, lare, lare. Ki a tẹ kọ, ọ ke na ya na ke iwa mẹ le. Wọn ti o. I tie wẹ ba ẹwe. Nọ ta ẹwe ni ma vbe Amẹzẹ ẹku ti o. Ẹ o ni khama o. Amẹzẹ, vbọ Amẹzẹ a wọ, vbọ sunu yi na ni? Ọmwa wẹ emwi ọkpa. Sokpan ọkpa nọ, izọ ẹ ne wi yọ o, na wo bi ma Amẹzẹ rẹ, ẹhiarie ne Akpasubi zẹ ma mwẹ, ẹna wẹ ne I tama wẹ. Ah? Zẹ vbe ọmọ ya khama wẹ o. Amẹzẹ ne ovbi mẹ. Wa ya nẹ, Akpasubi, Akpasubi nọ da ayọn. Ra Akpasubi nọ da ayọn nọ rre ẹvbo na, ẹ wẹ kha na. Ẹ se, ra Amẹzẹ. Ya Amẹzẹ. I tie wẹ ni khama wẹ, I ma wẹ ne u de gu wọn dee. Te u ni tama wẹ emwi ne ọ rre ọmwọriọn, ọ ya mwẹ tie wẹ. Uwa wẹ ne u rhie obọ gberra emwi ne I ta na. Aghua, dandandan, ẹn vbe a wẹ ẹre, ẹ rhie obọ gberra emwi ne I ta, uhunmwu nian. Uhunmwu emwi ne I tama wẹ. Wẹ ne Amẹzẹ mu egbe, ọ rhie owa ọdọ. Ra Amẹzẹ! Amẹzẹ ne ovbi mẹ, ukpọmọ okhuo ọkpa ni mẹ ne ẹvbo wu vbe a rhie ne ọ da ayọn. U wa yi dia ne ọ da ayọn. Aghua, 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 ọ ri mwẹ ni. Rhunmwuda wẹ mẹ, wa Amẹzẹ ne ovbi mẹ, ẹ khian yo, ẹ khian kue yin wẹ, a ma bi mẹ ni ye. Ah, Amẹzẹ ne ovbi mẹ, a wẹ Akpasubi ne ọ da ayọn. Aghua, iya, iya. Ra Amẹzẹ, mẹ na tama. Khian mu. Iye, iye, kpẹ na, ra Amẹzẹ. Mẹ gba ẹkhọ ẹvbo yẹn wẹ, vbene ọ na ye ọna winna. Ọ na wa winna, ọ na work 7 days. Yẹn ni hiẹn ihin. Abe yan ọtọ na. Iyan wa kpa me ye na. Agbogbo a rhie ya agbogbo. Avbe do miẹn wẹ, wẹ na da odi o, na da odi o, okiekie gha rre o, ọkiyan orukọ o, wa khian ghi ruẹ o, ebiebi ke so. Lamẹsẹ, wa aro, wa aro, u vbe do gbe mwẹ a? Vbene ẹko vbe rre uhunmwu ayọn mwẹ na, u vbe do gbe mwẹ a? Erriọ vbe dọlọ do ye ẹmwẹ gbe mwẹ, wa fian na ifian mẹ. Lao, lao, wẹ ko vbe a rrie owa wẹ nian, I gualọ. Akpasubi, ẹ vbe ne u ru ẹre. Ghẹ ẹdẹ nọ ni mẹ isi wa ni. Emwi ya fẹ ne u ta, I na dẹgbe aro ruẹ ya. U na ruẹ, I ghi ruẹ fo nẹ na ba ni de miẹn o. I khama ruẹ wẹẹ, I kue yọ, I ghi a ye ovbi mwẹ ra Amẹzẹ nọ, zẹ vbe amẹ. A ya nọ. Wa ha. I ghi a ye Amẹzẹ nọ, zẹ vbe amẹ. Ee. Emwa ma te vbe to ghe, ẹdẹ to, ẹdẹ, lao, lao. Oh, ita, I ma ba tae. I mu egbe. Wa de wẹ mẹ? Zẹ vbe ra, I de ovbi mwẹ nuẹn vbe amẹ. Ni rre wa zẹ vbe amẹ? Iya, ẹ ta si. Uwẹse o. Ba dẹ gẹ. Abata wa sẹ. Ẹhẹ. Iye. Ah? Orua mwẹ wẹ ki. Wa wa ye mẹ. Orua mwẹ. Otọ ni nọ wa rọ kpe zẹ ninu tama mwẹ ni. Ẹ tun a ya gbugbu ẹkan. Ijanu ẹ. O kpe a ki. Ijanu ẹ o, ijanu ẹ. Iye. Wẹ nọ rọ kpọn gba nọ rọ. Ẹhẹn. Wa fi ẹre ne u dọni mu ugbo. Uwẹse, Fiẹ. Baba, uwẹse o. Ọmọ na si ẹre, u fi ọgua ba ẹre. U fi ẹbọ ne ọ rọ gua ne u viọ ọbọ kpakpa. U wa fi ẹre ba ẹre. Uwẹ rre nẹ, uwẹse. Uwẹse o. Uwẹse ni igho. Iye ghe, erha ke kpa ye. Orhu ọvbẹdẹ nọ. Ọ ru otọ vbe na, u yọ ọmọ otọ. Otọ kpọ ẹre. Eta. Otọ kpọ ẹre. Ala, ala, fo. Ije o. Emwi ne ọ wa sẹ wẹ. I ya khuẹ. Wẹ wa viọ emwa wẹ a de, ne u de rhie ọvbokhan wẹ a de owa. Ita. Vberriọ. Erriọ wa sẹ. Just like that. Erriọ wa sẹ. Ọsẹ. Ide. Ugu vbe kpuro. Ya ba ru la ro da ka gbe ma. Ni ya ta mẹ gbe. Iye ọkpọnẹ, ne ọ kpa wẹ egbe, iye. Iye. Ẹkọ lẹ ya se bọbọ. Iye. Gẹ bọbọ egbe. Orua rre nẹ. Wẹ gẹ yẹrẹ kpuro nẹ gẹ. Ọ wẹ ghi kpuro. Wẹ kpuro nẹ. Iye bọbọ egbe o, orua rre, orua rre. Orua ni no se. Mọsẹfe. Wa rre do miẹn wẹ. Sabọ wẹ se wa, wa miẹn wẹ vbe owa. Egbe ya wa wọ mẹ, egbe ya wẹ, Amẹzẹ, Amẹzẹ. Ma giro mẹ o, ma giro ovbi mwẹ sotọ. Amẹzẹ. Oye. Egbe Amẹzẹ ọ wọ mẹ. Egbe Amẹzẹ wọ mẹ, oye. Ọkpọkpa ne iran ghẹ mwẹ o, erha nọ, ẹrẹ wẹ te iran mu ẹkhuẹ ne Akpasubi. Ne ọ da ayọn dikun ni, ne ọ wia zuzuzu ni. Ọmọ mẹ, ọvbokhan mẹ ni, ẹkhuẹ ne Akpasubi, ne ọ da ayọn ni. Arẹwa. Iyo, Osanobua mwẹ. Ye na, ye na. Orhiọn mwẹ ma sotọ kẹdẹ gha ya gha kha Amẹzẹ, imẹ vbe ẹghẹ ogie, imẹ vbe ọghe agbọn, imẹ vbe ẹghẹ ota. Imẹ gele yo, imẹ ghẹ ọ, iran mu ẹkhuẹ na Akpasubi ni. Te wa wẹ ẹmwẹ vberriọ. A vbe ta. Wa ta mwẹ. Kake vbe khian na, ẹna. Wa gualọ vbe yọ vbe. Rhunmwuda. Amẹzẹ ovbi ẹvbo unu na. Amẹzẹ. Amẹzẹ na mu ẹkhuẹ na Akpasubi nẹ, u miẹn emwi ru. Wa gualọ vbe yọ vbe. Do wa wa rhie mwẹ na. Ma wẹ mwẹ wẹ sha. Era Amẹzẹ yẹn ma dan wa nọ. Vẹ emwi na sẹ. Vẹ emwi na sẹ. Ọ ti wa na. Ọ gha rre, ọ de rhie wẹ a rrie owa. Wẹ ghe ọ ru emwa vbe a ya nọ, vbene ọ khẹke, a na wa khama mu egbe vbe otọ. Wa si ubi a rre, I ya kpọlọ rrie owa. Ra Amẹzẹ, ẹki mudo na ẹ ye mwẹ. Rhunmwuda wẹẹ, ọ ma, ẹdẹ ọ ya gbe itan wẹẹ, ọ wẹẹ owa ẹre I ye, owa nẹ I ye. Vbe a gha vbe mu iyagbo si ẹre ẹki, owa nẹ na I vbe ye. Vbe a vbe si ẹkẹki dee wẹẹ, ọ ma si igho. Ya Amẹzẹ, ọ khẹke ne uwẹ gbe ima họ. Rhunmwuda ne ima ye na, wẹ ma dẹdẹ understand ẹre, Amẹzẹ ọkpa understand vbene I ya ye. Ọ ma. Ma miẹn otọ ya fẹ ne ọ mwẹ ghe ọdafẹn, ya Akpasubi. Ọ ghi de, ọ de khian ghi ma. Ee, wọ, areva. Ọ khẹke ne a ghọghọ, rhunmwuda otọ ne gun dee, ne ọ khian ghi ma vbe ẹvbo na. Nọ kọn nọ giọgiọ. Ee, a gha vbe do miẹn wẹ wẹ na ja oji o, okiekie gha rre o, ọ khian ovbukhọ o, vbe a khian ghi ruẹ o, ebiebi ke so, wa la o, wa do gu mwẹ guan jọ na o.